Salom. Raga bali de ka duta la'na yayi ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Oli dadi buha, mede kanamu kata habayangu bata karainya na padulangu nai Mauri. Mede kata habayangu. Mauri, au na mahadidi karahama. Kamu woki gama kaloga ta la'na yayi. Dangu kama piaku pamarangu gi na pulu limu. Walungu ta ati na marijung. Amin. Oli dadi buha. Na pulu li nai Mauri la'na yayi walungu ta 2 Raja-raja, ta kawodu 14 ta dalaru kawungana lapangu ta dalaru 14-na. Todunya na kurumu dangu kamu tadi engangu ta umamu. Ta kagarkina dumu manyeranya na pahaduka waimu. Ta kadumu kanabu dangu na Yehuda dina maraiku. Winangu na pulu li nai Mauri walungu ta 2 Raja-raja, ta kawodu 14 ta dalaru haingina. Oli dadi buha, na parenungkan dadu ta la'na yayi walungu ta buku Wasiat na majudulna Ka Pa Ati Wainya na Jaga Ati. Oli dadi buha. Haingi walungu ta 10 na jala na papamati dangangu, yayaka na jaga ati. Di widang kaka tanaungu. Na jaga ati yayi na tada doku na papamati dangangu. Taunaka na pangadangu da, na palumu deka. Dangu piaku katalu widang. Ka na talu na oluku patau, winangu na pangadangu hatau-hatau na majaga ati. Oli dadi buha, ba ai kangka na jaga ati, da pabuha made na oli patau. Ba ai kangka na jaga ati, duna na iru had oli na patau, kada pataungu pangangalang winang. Tau jalang ka na jaga ati ya waigana ban pangerang ka. Merang ka na kanker spiritual. Digar kina di tapanewi tanaukanya. Bajia ya ka na mapahadukanya na pangadangu. Bajia ya ka na pahadukanya na pangadang na makalungu. Tau jalang ka na jaga ati. Na mapamarihaku ya na ati na hatau-hatau. Pahaduka geha, pahaduka neka na ati na, na oli na patau. Ya waigana Amasia, duna raja na mabuangu ta Yehuda nauna. Kerajaan Yehuda, hinaka dina madungu ta lima nai Amasia. Paraihungu bana talu, tadal ban pabera danganyaka na tau Edomu ta lemba Asri. Duna ya waigana Amasia, raha wiki neka. Ba na pakalua, ba na raha wikine ka ba tau mapangarango ka, ina kira ma helu gera wali ka ya oluk ba tau na mayoya ka wina. Tanauna sebenarnya na jaga ati dina kanaku. Ba ainya ka na pawuku ati na kaku helu pagabango ka winang. Dana tau manya ka wili na Yoasu. Ina pa aunya Yoasu duna raja Israelu. Wine ya, pana. Wine ya, kata pakakango, kata pataungo ba aingo ka kaluaku winango. Taka dina gape ya Yoasu. Abi tanau dingo. De ye me kaduna. Ampatakanya na kaluamu. Impego olumu wine ya. Taka dana rangu maka ya waigana raja Amasia. Ina toma ka na rahina kada pagabango, ne waigana dada talu me ka duna Israel. Tanauna ka ida yapa ya Amasia. Manau dina raha ya. Gaha manaina. Na akibat na jaga ati waigana. Duna wiki ka duna Amasia na mawolo ya na kaluaku, oli dadi buha. Hatau-hatau ainya na raha jaga ati na. Na waigana ba na raihi ka ta oli na. Iya ya na jaga ati waina. Taka duta tau maparhai Mauri Yehu Karitu, kata maga wiki ati da. Abi toma di bata jaga ati. Na patada waina na jaga ati, ba buhango raihi ya na oli da. Kata na pangalang ka merang ka bata buhango. Kalo geha bata kanabu ta jaga ati. Namu mede ka kata maga wiki da, ka ainya na karada ko ati. Bata ite ya na oli da patau, bata panidanganya ka, bata namu ya na oli da patau. Ina tau wili jala da de du. Tu jalang ka oli dadi buha. Bata kahi ke ka na pandewi na na oli da patau. Ba na pandewi na makalu. Yaka ai kangka na papatoma na. Na hilu na makalu, hilu na mapadenu, hilu na mapadulang kata kahi. Merang ka nau. Moru na mapapatangan ita dapatoma ta jaga ati. Na hidu kanker takalitu da, takalitu hatau-hatau na maraha ya. Memang pamadauta ya. Taka na raihi paduna pamadauta, bata madauta nya, ka aikanya ka na kanker spiritual. Na waigan ola dibuha, na jaga ati. Iya ya ka na tada hatau-hatau na ma jaga ati waigana. Ka na pa ati wainya. Nonam ola dibuha, maide kata karadaku kat kadingi.